ในรายการสาระธรรมยามแลง ซึ่งก็จะมากันเป็นประจำตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันจันทร์ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะ ศรัทธา จันทร์ถึงศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์บ่มีเนอะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เป็นรายการอื่นต่อไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เช่นเคย ตุ๊ลุงก็ได้มาบริหารเวลา มาบริหารเวลาก็คือได้รับฉันทานุมัติจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ประเดี๋ยวนี้เปิ้นก็อยู่ป่าจ๊าพุ้นน่ะนะ จัดการอย่างต่างๆ ก็จะบ่สะดวกจัด ก็เลยมอบหมายปุงปันหื้อตุ๊ลุง หื้อตุ๊ลุงบริหารเวลาไป ตุ๊ลุงก็อู้ไปเอี้ยนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีจุดมีหลัก ถ้าเป็นมวยก็มวยวัดนะ อู้กันไปตามธรรมดา ก็จักจวนพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันอู้เอี้ยกันเนาะ อู้คุณเล็กคุณน้อยไป มาโทรกันมา บึดก็ปันตาปันเวลากันเนาะ วันนี้ก็เป็นวันการนะ ศรัทธาเนาะ เป็นวันอังคาร ตี้ 1 เอ๊ะ เปิ้นไปลุ้นรางวัลกันปุ้นหมดก้า เดี๋ยวนี้เปิ้นฟังตุ๊ลุงกันเฮ้ยเนาะ แต่คนที่เปิ้นหุมก็มี เนาะ ที่เปิ้นหุมก็ฟังรายการตุ๊ลุงไป แต่ที่เปิ้นหุมเสี่ยงโจคเสี่ยงลาภก็จะไปลุ้นปุ้นก็บ่เป็นหยังนะ ฟังกันไป ขอบคุณตังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอ ของวัดฝายหิน ตำบลสุเตป อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมตตาบารมีอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ เปิ้นก็ได้ลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย ต้องขอขอบคุณตังท่านพระอาจารย์เฮาตวย ขอบคุณตังวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยมีเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ ณ ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววาเนอ สำนักวิปัสสนา ขอบคุณตุ๊ปี้เจริญตวย โชติธัมโม เปิ้นก็ ลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย พี่น้องเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการก็ฟังกันนักกันหลายเนาะ แล้วก็สถานีบ้านทุ่งเรดิโอ 89.50 ซึ่งตั้งอยู่ตี้บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง ของป้ออุดม พุทธวงศ์เนอ เปิ้นถวายเวลาเฮา 1 ชั่วโมง ก่อนตี้จะถึง 4 โมงนี่ เฮาต้องกล่าวลาขอบคุณตังป้ออุดม สถานีบ้านทุ่งเรดิโอเนอะ แล้วก็สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม 106 .25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้ปุ้น วัดบุพาราม อำเภอแม่แจ่ม โดยมีเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์นะ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม เปิ้นก็มอบหมายปุงปันหื้อตันพระปลัดอุทัย เปิ้นก็เป๋นพระเจ้าหน้าที่ ออนไลน์ลิงก์สัญญาณหื้อพี่น้องตังแม่แจ่มได้ฟังกันเนอ ศรัทธาพี่น้องตังแม่แจ่มก็ฟังกันไป แล้วก็คลื่น 98.75 คลื่นธรรมะของชุมชน ของวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตองเนอ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิต เจ้าอาวาส และก็ท่านชวลิต ชัยวังโส พระเจ้าหน้าที่ เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณไป พี่น้องโซนใต้ได้ฟังแล้วบ่เนาะ อันนี้ก็เป๋นสถานีต่างๆ เนอะ ศรัทธาญาติโยม ต้องขอ ขอบคุณเนาะ เจ้าหน้าที่ตังสถานีตี้เปิ้นมีส่วนร่วมนะ ในการช่วยกันนะ เผยแผ่สัจธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนอะ ศรัทธา วันนี้เป๋นวันที่ 1 ของเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี 63 นะ และวันนี้ก็กำลังจะเริ่มเนี่ย 1 ถึง 6 เนี่ย เข้ากรรมตี้สุสาน ฌาปนสถาน สุสานป่าแหวบ้านสิริมังคลาจารย์ ซึ่งเปิ้นก็มีกันสามหมู่บ้านนะ ตี้ป่าจ๊าป่าแหวกันเนาะ ป่าจ๊าป่ากรรมกัน บึดออกรายการแล้ว ตุ๊ลุงก็จะได้ไป ก็ยังมีรถเตอเนอ ถ้าเปิ้นมีรถเปิ้นก็จะมาฮับเอาตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็เกียมผ้าปกวันนี้เหมือนกันนะ การว่าเปิ้นมาฮับก็ออกสถานีแล้วก็ไปเนาะ นำเรียนหลวงพ่อละ วันนี้หลวงพ่อจะได้ไปเตดด้วย จะไปขึ้นกรรมฐานให้อัน ครูบาอาจารย์ด้วยเนาะ แต่เจ๊าก็ขอเจริญปอนขอบคุณเนาะ ตั้งแต่ตอนเจ๊ามาเนี่ย โอ้ คณะทัวร์บุญนี่เปิ้นมาแต่เจ๊า กำลัง โอ้ ตุ๊ลุงกำลังตำเขือ โทรมาแล้วว่า โอ้ อันนี้ก็จากสารพี แม่สีนะ แม่สีมาถึงวัดแล้วเนอะ ตุ๊ลุงอยู่ไหนเนี่ย กำลังตำเขือนายเนาะ เออ นี่ มาถึงไหนอ่ะ วัดไหนอ่ะ ก็วัด อันนี้กะ อันพระธาตุดอยน้อยเนี่ยกะ อันนี้ โอ้ เปิ้นว่า แม่สีเขานี่เปิ้นจะไปทัวร์เก้าวัดเนาะ มาจุดแรกขึ้นสู่บนยอดดอยพระธาตุดอยน้อยก่อน มาเจ๊า ตุ๊ลุงเขาก็กำลัง กับพระน้อยแหมกิ๋น ก็เลยเจริญปอนมาตี้หลวงพ่อใหญ่เฮานะ หลวงพ่อ ได้ปันศีลปันปอนแม่สีปัญโญ เปิ้นอยู่ในสารพีนะ ตำบล นี่กะ ต้าวังตาลนี่กะเนาะ โอ้ มากั๋นหลาย สองลำรถตู้ ก็จากนี่ไปเปิ้นก็จะเด็กๆ ไปปู้นน่ะ พระบาทเขาตุ้มปู้น มาบ้านปาง มาพระบาท พระน้ำ มาวัดอันจ้างก้ำ โพดข้ามมาน้ำปิง มาวัดปากตางเจริญนี่กะนะ เปิ้นว่านะ ลำดับลำดาเปิ้นตั้งลำตั้งแต่วัดพระธาตุดอยน้อย จะได้ก็ขอบคุณเนอะ เปิ้นก็มาตานโคโตยสำหรับแม่สีปัญโญ นำทีมมาเนาะ สองคันรถตู้ แล้ววันนี้ก็ได้เจริญปอนต้อนรับ ได้รับเกียรติจากท่านนายกเนอะ ได้รับเกียรติจากท่านนายก เปิ้นมาไกล นายก อบต. ตำบลสันต้นมื้อ ว่าเนาะ พร้อมกับอัน ตังคณะบริหารเปิ้นมา หนึ่งคันรถตู้เหมือนกัน แล้วก็แถมสี่ประตูแถมคันหนึ่ง เปิ้นมาไหว้พระธาตุด้วยนะ ก็มาอยู่นี่จัดมื้อ ท่านนายก ก็เลยลืมถามจื่อ เปิ้นจื่อบ่สัง เปิ้นมาส่งน้องนุ่งส่งซอง เปิ้นมาเข้า รับราชการทำงานตังดอยหล่อนี่นะ ต้องขอบคุณตังท่านนายก อบต.ตำบลสันต้นมื้อ เปิ้นมากั๋นหลายก้อนหลายคน ทีมงานบริหาร ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้มาปุบมาปักกั๋นเป๋นวันตี้ 1 เนอะ ศรัทธาเนอะ วันตี้ 1 วันนี้ก็เป๋นวันดี วันเม็งก็สดใส วันไตก็หมดปอด วันพุกก็เป๋นวันดี วันพุกนี้ดูเหมือนจะเป๋นงานฉลองอายุวัฒนมงคลเนอะ ศรัทธาอยู่ย่านตังอำเภอสันป่าตองเนาะ บ้าน วัดโฮงโง่นะ ครูบาอุ่น พระครูอัฏฐกิจจาธร นะ อายุเปิ้น 93 ปี๋นะ เปิ้นแอวบางห่างหน่อย รูปร่างห่างหน่อย เตียวหมอ จบสิบพระคุณเนอะ เป๋นเกจิอาจารย์ใหญ่ หมายความว่าเวลาเปิ้นกิ๋น เปิ้นตาน เปิ้นสวดมนต์ตานก้ำหยังกา พุทธาภิเษกนี่ เปิ้นจะเป๋นเกจินะ ไปนั่งอธิษฐานจิต นั่งปกปลุกเสกกั๋น นะ วันพุกนี่วันตี้ 2 อะเนาะ ก็ไปร่วมมุทิตาจิตเนอะ ไปแสดงความชื่นชมยินดีตี้หลวงปู่เปิ้นได้เจริญอายุมาได้ 93 ปี๋ ตุ๊ลุงก็ขออาศัยริมฝีปากน้อยๆ ตุ๊ลุงเป๋นกระบอกเสียง ประกาศน้อมเอิ้นเชิญชวนปี้น้องตวยเนอะ ว่าไปกิ๋นแป๊ะตาน ไปร่วมมุทิตาจิตกับหลวงปู่กำนะ อันนี้ตุ๊ลุงก็เปิ้นส่งมาโดยตรง ก็ฟังท่านมหาประสิทธิ์เนี่ยเปิ้นประกาศเนาะ ตุ๊ลุงก็เลยจ้วยเป๋นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ เวลาเปิ้นไปกิ๋นแป๊ะตาน ไปสวดมนต์หลวง ไปนั่งนักตี้หั้นตี้นี่ ตุ๊ลุงก็เกยไปกราบไปนมัสการไหว้สาหลวงปู่ครูบา ครูบาอุ่น ท่านพระครูอัฏฐกิจจาธร วัดโฮงโง่เนอะ ศรัทธาเนอะ โฮงโง่นี่นะ มาตังเนี่ยกะ ฮิมน้ำปิงอะ โฮงโง่อะ ตำบลสังพุ้นน่ะ มาตังเนี่ยนะ โฮงโง่นะ ฮิมน้ำปิงเนอะ แล้วก็วันพุกนี้ดูเหมือนคณะสงฆ์ตังอำเภอแม่ อำเภอบ้านโฮ่งก็ได้ยินตุ๊ปี้แดงเปิ้นว่าวันนั้นเนาะ เปิ้นว่าวันตี้ 2 เนอะ เนาะ อาจจะได้ไปจัดงาน หรือว่ามีงานหมู่บ้านฮักษาศีล 5 จะได้ไปถวายการต้อนรับ ในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 เปิ้นจะมาตรวจงานหมู่บ้านศีล 5 ตี้วัดห้วยแทงโพธิญาณนี่เนาะ วันพุกนะเนาะ ตำบลป่าพลู อันนี้ก็ประกาศเกริ่นๆ ไว้ หมู่เจ้าก็ยังได้เข้ารายการอยู่ จะประกาศโลมเนาะ ข่าวสารงานบุญต่างๆ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พุกนี้ก็จะได้เข้าอยู่ เข้าอันรายการเนาะ อ้าว ต่อไปก็เอาอันนี้มาว่าแถมก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ปกิณกธรรมต่างๆ เนาะ ตุ๊ลุงก็ไม่ได้เกียมทำวัสกรรมผู้ก่อนนะ ผู้ก็คอยเสาะหาธรรมมาเตศนาเนาะ แต่ก็กำอู้กำจ๋ามันตึกมันเต้า กึดไหนมันได้ไหนก็เอาธรรมมาเตศน์นะกะนะ หลวงปู่ตู้อุ้ยเขาถึงว่าเอาธรรมนะตู้เอ้ยนะ บ่ต้องไปกึดนัก เอาธรรมนะไปเตศน์ คนเฒ่าเปิ้นชอบฟังธรรมเมืองเนี่ย นี่ ก็คอยเสาะหาเนาะ เอาเกตธรรมนี่ว่าก่อน ศรัทธาญาติโยม เหตุใดผลจาก เหตุใดจาติแล้วจาตินี้เอนะ ศรัทธา มันมีความเป๋นมา มีเหตุมีผล มันเป๋นมาจะได ก็กำลังเล่ามาถึงตอนหน้า 21 เนอะ กำลังจะเข้าหน้า 21 นี่นะ เอาสักสองสามเรื่องเนาะ เอามาเปรียบเทียบกันนะ คนเฮาชะตาชีวิตเฮานี่มันแน่นอนนะ คนบางคนเกิดมาดี สุขภาพร่างกายสมบูรณ์ มั่งมีเงินทองก็มี แล้วก็บางคนก็เกิดมาทุกข์ไร้เข็ญใจ เนี่ย มันเหมือนกัน บางคนก็เกิดมาพิกลพิการ ทุกข์ทนลำบาก เนี่ย บางคนก็เกิดมาในกองเงินกองทอง เป๋นลูกของเศรษฐี กำจังกะ แต่ร่างกายบ่เอื้ออำนวย บ่สมบูรณ์ เนี่ยนะ มันจะว่า สมบูรณ์กันกู้อย่างเนาะ ขาดขาดเกินเกินพองเนี่ยนะ ศรัทธา อันนี้ธรรมบทหนึ่งเปิ้นว่า เหตุใดนะ เหตุใดจาตินี้จึงมีชีวิตร่มเย็นเป็นสุขเนี่ย โอ้ เฮาอยู่ ถึงแม้เฮามั่ง มีร่ำรวยเงินทองก็ แต่ว่าเฮาอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยนะ ร่มเย็นเป็นสุขเนี่ย มันจะว่าขึ้นโดยข้าวของเงินทองดอก มันมีความสุข สุขอกสุขใจนะ บ่มีความเครียดหื้อมากึ๊ด แล้วก็ฮ่มเย็นนี่ก็คือว่าเหมือนกับเฮาอยู่ฮ่มไม้ฮ่มตอก มันบ่ฮ้อนอะ จุ่มเนื้อเย็นใจ นะ บ่ตุ๊กข์บ่โศกหยัง ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนก็อยู่ถ้อยฟังกำ อันนี้ก็เป๋นสุขแถมอย่างหนึ่งนะ ศรัทธา อยู่ร่มเย็นเป๋นสุขนะ จะเหตุใด ทำไมจาตินี้นะ เฮาถึงมาเกิดมาเนี่ย มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขนะ เหตุจากเนอะ เหตุจากจาติแล้ว นี่กระจกส่องกรรมเนาะ ศรัทธาเนาะ คือส่องความจริง กระจกทุกชาติภพ ก็เหตุจากว่าจาติแล้วปางหลังนี่ เฮาได้สร้างศาลาตี้พักฮ้อน อีโดนี่ดะ ได้สร้างศาลาตี้พักผ่อนหย่อนใจพักฮ้อนแต่ปางก่อน เพราะว่าผู้ใด หากว่าผู้ใด ปุคคละหญิงจายผู้ใดก็ตาม มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือซ่อมแซมเนาะ หรือว่าสร้างใหม่ขึ้นมา หรือว่าซ่อมแซมศาลาตี้พักฮ้อนแก่สาธารณะ ว่าจะเป๋นศาลาพักฮ้อนฮิมหนตงหนตาง บ่ได้มีดอกศาลาพักร้อนน่ะ หรือว่าจะเป๋นศาลาพักภายในวัดวาอารามก็ตาม หรือว่ามีส่วนร่วมในการลงมือลงแฮง หรือว่าบริจาคเงินทองก็แล้วแต่เถาะอี้นะ ถ้าได้ช่วยหื้อจาวบ้านจาวจอง จาวบ้านจาวเมืองนั่นนะ ได้มีประโยชน์ ในการทำพักนักพักศาลา ตี้พักใดๆ ก็ตาม ตี้เฮาได้กึ๊ดสร้างเปิ้นนะ ถือว่าผู้นั้นมีส่วนในการนั้นทั้งสิ้น เอโดนะ ศรัทธา แล้วเอาผลในจาตินี้เนาะ ผลในจาตินี้ก็คือ ผู้นั้นจึงมีแต่ความสงบร่มเย็น นี่ มีสงบร่มเย็น มีการดำรงชีวิต และก็มีผู้คนมาคอยยกย่องเคารพนับถือตลอดไปว่า นี่ แม่น เป๋นอย่างอี้ดอก บรรดาจาวบ้านหรือว่าคนทั่วไปก็จะล้วนแล้วแต่ชื่นชมฮักใคร่ มาแวดล้อม มา นับถือ แล้วก็ยินดีช่วยเหลือตามแต่ตี้เฮาจะขอแฮงเปิ้นนี่นะ ตามแต่ตี้เฮาจะขอแฮงเปิ้น แล้วก็นับว่าเป๋นคนตี้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่นะ บุญหนักศักดิ์ใหญ่ มีบริวาร มีเกียรติยศ แล้วก็เป๋นตี้กว้างขวางในวงสังคม นี่ศรัทธา คนเฮานี่มันมีบุญมีบารมีนี่เหมือนกันเนาะ แซมพองนี่ อู้ดัง อู้ก้อยมีคนฟัง อู้ดังก็มีคนได้ยินนี่นะ เออ เฮาสมเตอมันมีบารมีนะ อู้ไปเต๊อะ ไผก็ตึงฟัง มันตึงสร้างบารมีมันขึ้นอะ คือว่าบุญเฮามันมีอะ แต่ว่ามาว่าครูบาอู้ก้อยๆ เนี่ย แผ่วเบาเลยนะ ปากั๋นเนาะ จ้วยกั๋นนะ สร้างเนาะ เอ้ยนะ สร้างศาลาเนาะ จ้วยกั๋น ไผมีบ่ามีแฮง เอามาตันบ่าตันแฮง อี้นะ เปิ้นว่าก้อยๆ เนาะ โอ้ โตจ้วยกั๋นลุ่มๆ อันนี้เปิ้นเรียกว่ามีบารมีนะ แล้วก็มีบุญตี้ได้เกิดสร้างด้วยกั๋นน่ะ สมเตอคนเฮาบ่เกยเกิดเกยสร้างด้วยกั๋นเนี่ย ประกาศเปิดเสียงตามสายนะ โตหมดตะลุตะลุ่มกว่าเขาเยี่ยมมากั๋นเนี่ย ก็ประกาศนี่ หมานี่มันแปะจะหอนในการประกาศเคิงตามสาย หมามันตึงหอน ว่าบันได ตีระฆังกั๋นเหมือนกั๋นนะ ศรัทธา การตีระฆัง กัง กัง กังนะ โอ้ ก็เดี๋ยวหมาหอนละ ฮู้ปิดจะได้ มันจะบาดแก้วหูมันนะ ศรัทธาเนาะ เออ มันจะบาดแก้วหูมันนะ เอา แล้วก็แถมบทหนึ่ง ศรัทธา บทตี้สองของวันนี้นะ โอ้ อันนี้ซ้ำโมนเนาะ ศรัทธา เปิ้นมีภาพประกอบด้วยดู ลูกหลานเต็มบ้านเต็มจอง นี่ เต็มหอเต็มเฮือน แล้วก็เปิ้นเหตุอยู่ตังลุ่ม เหตุอยู่ตังบุญเนาะ แล้วก็ผลอยู่ตังลุ่ม เหตุนี้เปิ้นจะมีภาพตี้คนตี้เปิ้นตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ เปิ้นจะขอ แล้วก็คนเอาอันข้าวอาปาอาหารมาตานให้นะ แล้วก็ตังลุ่มเปิ้นก็ผลว่า โอ้ ลูกหลานเต็มบ้านเต็มจอง เปิ้นว่าเหตุใดจาตินี้มีป้อแม่ปี้น้องอยู่กั๋นพร้อมหน้าพร้อมต๋า นี่ เหตุผลจาติแล้วนะ ก็คือว่าจาติก่อนนะ เฮาเกื้อกูลคนยากไร้เข็ญใจ๋ นี่ คนตุ๊กข์คนผานอับจ๋นกั๋นยากนี่นะ เฮาได้จ้วยเหลือเปิ้นนะ แต่ปางก่อน เปิ้นว่าศรัทธา แต่ปางก่อน หากผู้ใด ปุคคละหญิงจายผู้ใดก็ต๋าม เกยหื้อเกียรติ แล้วก็ปฏิบัติต่อคนยากไร้ คนไร้ญาติขาดมิตร คนตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋เป๋นอย่างดี เนาะ เฮาสงเคราะห์เปิ้นนะ เป๋นอย่างดี ราวกับว่าเปิ้นเนี่ยเป๋นปี้เป๋นน้อง เท่าเทียมกับคนเฮานะ เปิ้นก็เป๋นคนอย่างเฮาเนี่ย หัวใจ๋ก็ห้อยตี้เดียวกั๋นนะ แต่ว่าไปแบ่งชั้นวรรณะ บางพ้องก็มันพอมันก้อยเปิ้นนี่นะ และอันนี้เปิ้นถือว่า เออ ก็เหมือนกับเปิ้นเฮามันน่ะ เปิ้นเกิดแก่เจ็บต๋าย เปิ้นก็สงเคราะห์โดยข้าวปลาอาหาร กับสตังค์ปัจจัยพ้อง นะ โดยตี้ว่าบ่กึ๊ดดูถูกดูหมิ่น หรือว่าใค่หัวเยาะเย้ยเยาะเย้าบุคคลตี้ไร้ญาติขาดมิตรนั่นนะ เป๋นกำพร้าหน้ามองก็ต๋ามนี่นะ เปิ้นก็สงเคราะห์นะ บ่เกยขับรถนะ บ่เกยขับไล่ ผลักไสนะ บ่เกยขับไล่ผลักไส เปิ้นมาขอก็หื้อไปเอกอะเนาะ แต่กลับหื้อความโอบอ้อมอารีเนาะ ศรัทธา โอบอ้อมอารี และก็มีไมตรีจิต ยินดีจ้วยเหลือเกื้อกูลพวกเขาต๋ามสมควร นี่ อันนี้นะ แล้วก็ในจาตินี้นะ เกิดมาแถมจาติหนึ่ง นี่ ปุคคละหญิงจายผู้นั้นก็จะอบอุ่นโดยบุญ โดยบริบูรณ์ อบอุ่นแล้วก็บริบูรณ์โดยป้อแม่ญาติปี้น้องตี้ดีอยู่พร้อมหน้าพร้อมต๋ากั๋นว่า มีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกั๋น บ่ผิดพ้องหมองใจ๋กั๋น ปี้ฮู้สองน้องฮู้หนึ่ง นะ บ่แย่งซี้แย่งดีแย่งเด่นกั๋น เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกตกทอดต่างๆ นะ ฮักกั๋นเหมือนปี้เหมือนน้องนี่ออ แต่บางพ้องนี่ โต้ คอยกั๋น นี่ แต่อันนี้นี่ ในประวัตินี่เปิ้นก็บอกว่า จะเป๋นคนตี้สมัครสมานกลมเกลียว เป๋นน้ำหนึ่งใจ๋เดียวกั๋น จ้วยเหลือเกื้อกูล กั๋นโดยดีตลอดไป ปี้กั๋นน้องกั๋น แล้วก็ผู้นั้นนี่ก็จะบ่มีวันเป๋นคนกำพร้า บ่ไร้ญาติขาดมิตร บ่ขาดป้อขาดแม่ นี่ บ่มีวันตี้จะโดดเดี่ยวไร้ญาติขาดมิตรเน่อ อีหลวงเปิ้นว่านะ มีครอบมีครัวก็จะอยู่ดีมี สุขพร้อมสมบูรณ์ เพราะว่าป้อแม่ ป้อแม่คอยเป๋นหลักหื้อความอบอุ่น แล้วก็คอยตี้จะค้ำจูน พร้อมโดยญาติมิตรอีก พรั่งพร้อม นี่ อันนี้ก็จบไปนาศรัทธาเนอะ หมายความว่า จาตินี้เฮามีป้อมีแม่พร้อมหน้าพร้อมต๋ากั๋นนี่นะ มีป้อมีแม่ มีญาติมิตร มีปี้มีน้องพร้อมหน้าพร้อมต๋า ฮักแพงแฝงใฝ่กั๋น นี่ก็แปลว่าจาติแล้วนี่เฮาเกยสงเคราะห์คนตี้ยากไร้เข็ญใจ๋ ไร้ญาติขาดมิตร มีกิ๋น เฮาก็สงเคราะห์ไปโดยข้าวป๋าอาหารนี่นะ นี่ บุญมันก้ำศรัทธา ฉะนั้นหันเปิ้นตกตุ๊กข์ได้ยากนะ เปิ้นว่าหันเปิ้นดู หันเปิ้นตกตุ๊กข์ได้ยาก จะไปดูถูกดูแควน หันเงินแสนเปิ้นจะไปใค่ได้ เนาะ ก็สงเคราะห์ไป คนเฮานี่ ซ้ำเติมเปิ้นตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋นะ โอ้ย ศรัทธา ตกตุ๊กข์ได้ยาก แต่ใจ๋เปิ้นตกต่ำนะ ศรัทธาเนาะ เหมือนเป้า เป้านี่ตกมันแตก ตกมันแตก แล้วตกน้ำก็ไหล แต่ไหลไปก็ไปตางดีเนี่ย เปรียบเหมือนศรัทธาเฮาเนี่ย ตกตุ๊กข์ได้ยากก็ยังบ่ขาดการกระทำคุณงามความดีเตยนะเนาะ คือบ่ขาดการกระทำคุณงามความดีเตย ก็ยังจะได้รักษาคุณงามความดีนี้ไปอยู่นี่นะ เนาะ ก็เดี๋ยวอันนี้มาว่าเก็บธรรมอันนี้อยู่ในโทรศัพท์นี่ มันเป็นอย่างเนี่ยเดียวกันเลย เปิ้นว่า เมื่อเก็บเงินทีละน้อย ก็เป๋นร้อย ก็เป๋นปัน นะศรัทธาเนาะ เงินร้อยนี่นะศรัทธา คันมันขาดไป 25 ตังค์ก็ย่อมเต็มร้อยนะ ฉะนั้นพอนี่เก็บตั้ง 25 50 อะ สตางค์ก่อนกำเดียวมันศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินเนาะ สตางค์เหรียญ 25 นี่นะ เต้ากับเหรียญบาทเดียวเนี่ย ก่อนนี่มันเหรียญ 25 นี่มันตั๋วใหญ่อะ ถ้าเหรียญตั๋ว 50 ตั๋วตี้มีขูดนะนะ โธ่ ตั๋วจะใหญ่แหละ สมัยก่อนมันเหรียญใหญ่ดู แต่เหรียญบาทกับเหรียญ 5 เหรียญ 5 เป๋นเล่มก็มีนะ นี่ เนี่ย สตางค์มีเงินต้องมีครบ อย่างว่าอาจารย์เปิ้นว่าเนาะ คันเฮาไปกิ๋นไปตาน เงินเป๋นบาทเป๋นร้อย เฮามาจากคน 100 คนนี่นะ มันศักดิ์สิทธิ์ มันมีส่วนรวมกันดู มันโมนกิ๋นโมนตานหวาน อย่าเฮาไปตานตี้หั้นตี้นี่นะ คนมานักมาหลาย คนนั้นฮอม 20 คนนั้นฮอม 50 คนนั้นฮอม 100 ไหลมา มันเป๋นการที่ว่าเฮามาต่อยอดรวมบุญด้วยกันนะ ถ้าเป๋นเจือกก็เป๋นเกี่ยวเดียวกันเนาะ มันได้ใจ๋อะ ศรัทธาเนาะ แล้วก็ว่าได้สตางค์หมอกแสนสองแสนก็ดีนะ มันโมนอกโมนใจ๋โดน นี่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย เป๋นคืนบุญก็ดี หยังก็ดี เฮาไปตานได้สักแสนสองแสนนี่นะเนาะ แล้วว่าเวลาปอเร่งรถตู้มานี่เนาะ เปิ้นมากั๋นสัก 10 คนเนี่ย ปุถุเปิ้นมาตานเนี่ย ได้ 500,000 ปลายอะ เนี่ย มันได้ใจ๋นะเนาะ ก็เป๋นของเปิ้นหมดนี่เนาะ ของเฮานี่มันมาจากคนละตี้ละตางโด นักพ่องน้อยพ่องเนี่ย อย่างเฮาไปตานตี้อันดอนจั่นวันนั้นเนี่ย โธ่ โมนอกโมนใจ๋อะ ศรัทธาเนาะ มากั๋นหลากหลายตี้หลาย พ่องก็ฮอม 500 พ่องได้ไปก็ฝากฮอมไปอะ มันก็ได้บุญเหมือนกั๋นหมดอะเนาะ ศรัทธา ไผได้ไป ไผได้ไปได้ฟังก็ได้บุญแล้วเนาะ เนาะ ลุงเนาะ เนาะ เนี่ย เปิ้นถึงว่า มีเงินเก็บ เมื่อเก็บเงินทีละน้อยนะ ก็เป๋นร้อย ก็เป๋นปัน ดังเก็บบุญเนาะ ศรัทธาเนาะ เฮาเก็บบุญนั่นน่ะ ก็เช่นกั๋น เก็บหลายหลายวันก็เป๋นหลายหลายบุญ นี่ เก็บไปเตอะ ศรัทธา บุญเนี่ย มันต้องทำหนัก แต่ทำหน่อย แต่ทำบ่อยๆ หน่อยนะเนาะ ทำบุญนะ มันต้องทำหนัก แต่ทำบ ่อยๆ เอาเนาะ เป๋นระยะระยะ แล้วก็เก็บเงินหลายวัน ก็ได้หลายบุญ แล้วก็เก็บ เมื่อเก็บเงินทีละ 10 พอจะหยิบก็ได้เป๋นหมื่น เนี่ย มันต่อเหมือนว่ามันอย่างน้ำหยดอะ ทีละหยดทีละหยาด ก็ขอคืนฮงมาก็เต็มตุ่มเต็มไหนะ ศรัทธา เมื่อเก็บเงินทีละ 10 พอจะหยิบก็เป๋นหมื่น ดังเก็บบุญทุกวันทุกคืน ดังเก็บบุญทุกวันทุกคืนก็เป๋นหมื่นบารมี แน่ ศรัทธา ก็เป๋นหมื่นบารมีนะ อันนี้ก็เล่าสู่จู้กั๋นฟังของแม่เอื้อง มาแม่ เดือนเพ็ญนะ ก็เดี๋ยวจะเอาคติของคุณครูมาก่อนนะ อันนี้ปิ้นข้าวหำ เออ ใช่แล้ว ข้าวหำอะนะ ปิ้นอันนี้กะสดุดีของครูอะ คุณครู ปอครู แม่ครูตังหลาย อาจารย์นิพนธ์เปิ้นฝากมานะ ปิ้นคติธรรมจากครูบาอาจารย์ เฮามีครูเหมือนกันหมด ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ครูเก่า ครูปลาย ครูตาย ครูยัง ครูตี้เปิ้นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สามัคคี ก็คือครูปอครูแม่เฮาก็มี ครูปอครูแม่เฮามีไหน ก็คือครูพักลักจ๋ำก็ดี เออ เดี๋ยวก่อนเด้อ คุณครู คุณครู หลังไปศูนย์กันไปอะกะ เออ นี่เหรอ การเปิดการนั้น โอ้ เรื่องครูแล้วก็ โอ้ ก่อนนี่เปิ้นเขียนกันได้รู้ซะนะ ตุ๊ลุงนี่มันแปลจะกุ่นลายแหละ มันลึก ผมก็ว่าเปิ้นจะมาสีดยามหรือ ลบหนีแล้วดอก ลบหนีแล้ว คนก่อนนักเรียนมันหลายอะ ซ้ำเติมไปก็จ๋ำเฮา ซ้ำเติมไปก็จ๋ำเฮา ความสามัคคี คุณครูเนาะ แด่คุณครู ถึงจะเป็นเรือจ้างอย่างเขาคิด จะน้อยนิดน้อยใจทำไมหนอ หน้าที่การงานมีมันดีพอ จึงจะส่อซึ่งเหตุความเมตตา เนี่ย ศรัทธาญาติโยม คนเฮาเนี่ย เวลาเฮาโดนไม้แส้เนี่ย มันจ๋ำโด โอ้ สมัยก่อนเนี่ย ครูเนี่ย ฟาดเฮาเนี่ย คันมีครู คันมีไม้หวายเนี่ย เฮาก็ไปฮู้เอีย มันกึ๊ดโด มันจ๋ำนะ ศรัทธา งานสอนสั่งหวังให้ศิษย์ได้รู้ เท่ากับปูรากฐานการศึกษา เด็กฉลาด ชาติ รัฐพัฒนา เสริมปัญญาเด็กไทยให้เจริญ นี่ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลน ถึงคับแค้นก็ยังประทังตน ปัญญากับเงินนี่มันเหมือนกันเนาะ เงินนี่กินฮู้เซ้ง แต่ปัญญากินฮู้เซ้ง ปัญญาได้มาจากไหน ก็จากครูนั่นเอง ถึงจะเป็นเรือจ้างอย่างเขาคิด ผลผลิตสืบมาน่าสรรเสริญ ศิษย์ได้ดีมีหลักมักหมางเมิน ช้ำใดเกิน ครูนี้ไม่มีแล้ว นี่ ช้ำใดเกิน ครูนี้ไม่มีแล้ว ตอนสุดท้ายมันปิ้นแล้วไปนะ ก็ขอบคุณเนอะ อาจารย์นิพนธ์ เปิ้นเอามาหื้อปิ้นลิ่ม ตุ๊ลุงก็เลยได้เอามาอ่านหื้อศรัทธาได้ฟังเนาะ โอ้ ครูนี่ มันแจ่มแจ่มดีนะ มันมีครูเหมือนกันหมด ศรัทธา ครูพักฮักจ๋ำ อย่างตุ๊ลุง ตุ๊ลุงกันไปหันไปนี่กัน ได้ยินเปิ้น โอ้ ปอนนานนี่ โอ้ แล้วก็เหมือนอกเหมือนใจ ติ่มอกติ่มใจ ตุ๊ลุงก็โจทย์มาอีกอะ เป็นครูแล้ว นั่นนะ เป็นครูเฮาแล้ว กินเหล้ามันจะเป็นครูเฮา ศรัทธาเนาะ สะเตือนนะ โอ้ แม่นมันว่าเนาะ แม่นมันว่าเนาะ ฉะนั้นเนี่ย ญาติโยมทั้งหลาย เฮาจะไป นั่นน่ะ มันมีครูหมดอะ ขนาดว่าเปิ้นได้ขึ้นตีโมย เปิ้นก็ไหว้ครู มีครูโมยเปิ้น แม่ว่าลิเก เปิ้นก็มีครู มีครูเปิ้น เปิ้นโฮมโรงไหว้ครูบาอาจารย์ แล้วก็บรรเลงเพลงสาธุการเนี่ยนะ แม่ว่าซอ เนาะ แม่ครูซอ ปอครูซอเขา เปิ้นก็มีครู มีเหมือนกันหมดนะ ศรัทธาญาติโยม จ๋าลงสุด เพราะว่ามกห้ายังมีครูอยู่ อันนี้นะ ครูเก่า ครูปลาย ครูตาย ครูยัง ก็ได้ จำไว้ ศรัทธา ว่าเนี่ยหมดสามัคคีแท้มาเนาะ ปี ของอาจารย์เปิ้น โลกนี้ก็คือละครเหมือนกันเนอะ ลองเอาพอแถมหน่อยนึงดู โลกนี้ โลกเหล่านี้ยิ่งดูอดสูนัก กิเลสชักพาหลงน่าสงสาร เปรียบเหมือนโรง ละครยอกย้อนมาร ต่างขมขานขันแข่งแสดงกัน นี่ เฮาเป็นตัวละครเหมือนกันหมดนะลุงเนอะ อย่างตุ๊ลุงนี่ก็เป็นพระเจ้าตา เออ อันนั้นเป็นตุ๊เจ้า ไอ้เก้นี่ว่าพระเจ้าตาดู ผมเป็นฤๅษีอยู่ในป่า ตะปุ่มปุ่ม อีเก้เก่าเอ้ยกะ เตรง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  ปู่น้อยเปงเป็นหลานปู่จาน ถึงไหนอะ บ้างยากจนทุกข์เทวะ บ้างเศรษฐีนะ เออ อันนี้ บ้างผู้ดี บ้างไพร่ใครเขาหยันนะ บ้างชิงชัง บ้างรัก ปกชีวัน ปักชีวัน บ้างสุขสันต์ บ้างโศกวิโยคตรม นี่ ชั่วและดี มีจนคนมนุษย์ บ้างผ่องผุด สดชื่น บ้างขื่นขม บ้างหลอกลวง มุสา ไม่น่าชม โลกระทม โศกสลด ทนรันทดใจ อันนี้ก็เป๋นอันก่อน โลกนี้คือละคร ยอกย้อนไปมาเนี่ย โลกนี้เฮาก็เหมือนกับเป๋นโรงละครโรงใหญ่นะ ศรัทธา นะ เหมือนกับอีเก้ตี้เปิ้นสร้างให้เฮาผ่อนะ เพราะว่ามันเป๋นแต่ว่า เป๋นอีเก้โด ศรัทธา จะไปเมืองปาราณสีอะ กำเดียวนะ เฮาไปผ่อเปิ้นดูละครอันนี้นะ อีเก้นะ ย้อนผ่อตั๋วเก่าเฮา ตั๋วเก่าเฮาก็เป๋นตั๋วละครตั๋วหนึ่ง แต่ว่าเป๋นละครโรงใหญ่นะ ปิดฉากเมื่อใดก็คือต๋ายเมื่อนั้น เนาะ อย่างตี้กำก่อนตี้ตุ๊ลุงว่าวันนั้นว่าหยังก่อ ดูลิเกโขนหนัง โปรดยั้งคิด มองชีวิตมืดมนจนฉิบหาย หนึ่งสินทรัพย์ เออ บ่ใช่ ดูลิเกโขนหนัง โปรดยั้งคิด มองชีวิตคนเล่นเช่นโขนหนัง บางครั้งสุขทุกข์รุมสุมประดัง ไม่กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโรง นี่ เวทีเปิ้นแคบนะ เวทีของเปิ้นน่ะ ไปเมืองปาราณสีก็ตี้หั้น ถ้าไปตี้ไหนตี้ไหนก็ตี้หั้นนี่นะ แต่ว่าโรงละครชีวิตของเฮานี่กว้างนะ โลกตึงใบซะนะ นะ มีนี่หม ด พ่องก็แสดงเป๋นป้อเป๋นแม่ พ่องก็แสดงเป๋นอุ้ยเป๋นหลานหยังเอี้ยนะ เป๋นตั๋วละครเหมือนกันหมดนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็เป๋นผู้ตี้กำหนดกฎเกณฑ์ก็คือไผเป๋นผู้กำกับ ก็คือกรรม กรรมเป๋นผู้กำกับนะ ศรัทธา คนเฮานี่นะ เกิดมาพอใจ๊กรรม เฮาจะหลีกเลี่ยงกรรมบ่ได้ เพราะกรรมมันถึง เฮาจะต้องทำ มันจะมีอันนะ พอกรรมมันมาถึงคู่กรณี มันจะต้องทำ เหมือนกับตี้อาจารย์เปิ้นว่าน่ะ ตี้เปิ้นเป๋นตุ๊เจ้า แล้วเปิ้นไปกล้าอันผิดกฎหมายนะ อันนี้เพราะว่ากรรมนะ ศรัทธานะ นะ เหมือนกันหมดได้ มันมีทุกวงการ ส่วนใหญ่ก็กรรมมาเบียดบัง ทำไมถึงเป๋นอย่างนั้น ก็เพราะกรรมนั่นนะ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นการมันกรรม เคราะห์นี่นะ เคราะห์มันมีหลายอย่างเนาะ เคราะห์ตี้มัน เฮาได้เจ็บได้ไข้กา แต่เดียวเคราะห์เป๋นหลิ้มเป๋นหยังนี่นะ เคราะห์เหตุเคราะห์หยังนี่ก็มีเนาะ เคราะห์เรื่องเคราะห์ราวนี่ก็เป๋นเคราะห์เหมือนกันนะ ศรัทธานะ เป๋นเคราะห์กรรม ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงจะอ่านคืนนี้ก่อนนะ คืนนี้นะ เปิ้นตี้จะมีเกิดขึ้นคืนแรก ตี้เปิ้นจะเตสน์น้ำเตสน์ธรรมตี้สุสานป่าจ๊า เริ่มแรกคืนนี้เนาะ คืนนี้ก็คืนตี้ 1 โตย ถึงตี้ 6 เจ้าก็ออกกรรมพอดีนะ 6 นะ วันตี้ 6 คืนนี้ก็องค์เตสน์ก็เมตตาบารมีธรรม หลวงป้อพระครูสาธุกิจจานันท์ หลวงป้อรองเจ้าคณะ อำเภอดอยหล่อ รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ วัดพระธาตุดอยน้อย ตี้ตุ๊ลุงอยู่นี่นะ หลวงป้อก็จะไปขึ้นกรรมฐานตวย ไปกล่าวสามัคคีคาถาตวยเนาะ เป๋นองค์เตสน์คืนแรก แล้วก็สำหรับเจ้าภาพเนาะ เดี๋ยวอ่านเจ้าภาพไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเปิดสายนะ วันนี้ก็วัดฟ้าหลั่ง วัดดอนชื่น วัดเหล่าเป้า แล้วก็วัดพระธาตุดอยหล่อเนาะ เจ้าภาพนะ แล้วก็ชมรมกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ส.อบต. กลุ่มสตรีแม่บ้าน หมู่ตี้ 1 หมู่ตี้ 2 หมู่ตี้ 3 หมู่ตี้ 5 หมู่ตี้ 6 หมู่ตี้ 17 เนาะ ตี้เปิ้นจะมานะ คืนนี้นะ คืนแรกนะ หลายกว่านี้ แล้วก็บริษัทห้างร้านก็มีประกอบไปด้วย ร้านวัชรีการก่อสร้าง ร้านประสิทธิ์ฟาร์ม ร้านต้าสมาร์ทออโต้คาร์นะ ร้านจีรวรรณ ร้านจีรวรรณการเกษตร ร้านน้องฟางขนมจีนน้ำย้อย อีกเนาะ ร้านม่อนแจ่มฟ้า ร้านขายข้าวสารอาหารสัตว์ ร้านแม่เลี้ยงป๋า แม่เลี้ยงป๋าแคนตาลูป ร้านจินตวัฒน์ช็อปนะ จินตวัฒน์ช็อป แล้วก็ร้านธนกฤษ ร้านสมควรแทรกเตอร์ ร้านตะต่อนยอน ร้านม่วนใจ๋เภสัชนะ ร้านลาบป้าพร โอ้ น้ำลายปูมเนาะ เอาไปสักเจ้าเนอะ ป้าพรเนอะ ร้านอู่ สิทธิผลยานยนต์ ปั๊มน้ำมัน PTT แล้วก็ร้าน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาดอยหล่อ กศน. อำเภอดอยหล่อ โรงเรียน คณะครูโรงเรียนบ้านเหล่าเป้า แล้วก็ 20 อันดับที่ 20 ร้านลาบลุงบุญนี่ เอาไว้สักเจ้านะลุงบุญเนอะ มีอยู่ 20 ร้านด้วยกัน อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้เนอะ คืนแรกนะ ศรัทธา ก็เลยอ่านเจ้าภาพให้ฟังให้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเปิ้นจะได้เตรียมเนอะ เตรียมตัวกันเนอะ วันนี้กินข้าวน้ำจำข้าวแลงกันแล้วก็ไปเนอะ ป่าแฮวนะ เฮ้อ น่ากลัวนะ ไปป่าแฮวอีนี่ ก็สุสานป่าจ๊าเจแปลงเปงเรื่องเนอะ เปิ้นถูเปิ้นไถบ่ดำปิ้นตีน่ากลัวสักหน่อยนะ คืนแรกคืนนี้เนาะ คืนวันที่ 1 ดังที่เจ้าภาพตุ๊ลุงได้ประกาศไป ก็ปากันไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเนอะ ศรัทธา ไปคนเดียวเตียวไปเนอะ นะ ไกลอยู่จอมลมเหมือนกันนะ มันต่างเปี่ยวนะ มันจะอย่างนั้น แต่ว่าเปิ้นแปลงงานไฟฟ้าแจ้งลึงละ ตอนนี้ไป ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศเนอะ ศรัทธาได้โทรกันเข้ามาอีกครั้งเนาะ โทรกันเข้ามาเนอะศรัทธา แล้วก็กะเดียวเฮาก็จะได้หยุดได้ยั้งพักเคิ่ง พักครึ่ง ในเวลาก่อน 4 โมง ตุ๊ลุงต้องออกก่อนนะ ออกก่อน เพราะว่าสถานีเปิ้นจะได้เสริมกัน อย่างพวกเจ้าเอ้ยนะ ก่อนจะถึง 5 โมงน่ะ 4 โมง 55 นี่ตุ๊ลุงก็ออกละเนาะ เผื่อว่าสถานีมันสับเปลี่ยนกันจ้ะ การเฮาจ้าหรือนั่นไปนี่ มันจะเสริมกันนะ เพราะฉะนั้นก็เฮาก็จะต้องแปลงใจหาเนาะ สายแรกว่าจะได้ โอ้ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อามอน เนาะ เออ เจ้า วันนี้ได้ฟังธรรมะหลายตน หลายองค์ โอ้ ดีๆ แม่อามอน กรรมเนาะตุ๊ลุง เออ แม่นอะ แต่กะเฮามันเป็นกรรม มันเป็น กรรม อันเฮา อย่าง หนึ่ง เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ก็กรรม กรรมนั่นแหละ แต่ก่อนเฮาไม่ฮู้แด้ อดีตชาติปางก่อน เจ้าได้เฮ็ดได้ทำกันน่ะ เนาะ เจ้า ตุ๊ลุงวัดหนองตองอู้ฟัง โอ้ ฟังก็ม่วนดี เข้าใจ แต่ก็เป็นกรรม เป็นนั่นเนาะ ว่าเนาะ มันก็ วันนี้ตุลุงตั้ง วันนี้แถววันปุ้นก็วันที่ 6 วันเนาะ บริหารเวลาไปอยู่ ช่วยกันจัดอันนี้ไหน เปลี่ยนบรรยากาศก็ช่วยกันจัดเอ้ยนี่ วันตุลุงมันหมดกำอู้ก็หมดเฝ้าแล้วก็เอ้ยกะ เปิดสายนะ อย่าเอาธรรมะเทศน์อย่างอัน ตุลุงอุ้ยบอกนั่นกะ เออ ตุลุงอุ้ยก็ว่า เทศน์ธรรมก็ม่วนดู เทศน์ธรรม ธรรมน่ะ ธรรมพื้นเมือง ธรรมก้อม ธรรมหยังก็ได้เนาะ บ่ม่วน มันก็เลิศ กูเลิก กูกะ เนาะ แม่นน่ะ เด้อ เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่อามอนเด้อ โธ่ วันนี้แม่อามอนมาเป็นสายแรกเลยเนาะ เจริญปอน เจ้า ตันใดจ้า แม่หลวง หอยอ่อ แม่หลวงเจ๊เกียว โอ้ เจริญปอนเน้อ แม่เน้อ แม่หลวงเจ๊เกียว ราย การตุลุงนิดขนาดนั้น มีกูเสียงโน นักร้องกาเสียงโจก ยัง ยังอีกเกมเนี่ยมาแล้วนะ ยังอีกเกม อีกเกมนี่มาแล้วนะ ก่อนกันนะ อู้ เน็ต เน็ต คำกลอนก็มี ก็มันก็หลากหลายเนาะ คือมันหลากหลาย หลากหลายสไตล์ พี่น้องก็โทรมา โมงเนาะ ก็สองภาค มีทั้งหมดนั่นน่ะ แม่นน่ะ แม่น พวกเจ้าก็ฟังแถมเด้อ แม่หลวงเด้อ พวกเจ้าก็มาอยู่ อ้าว ขอบคุณแม่หลวงเด้อ เจ็ดหยอด เจ็ดหยอด เป็นกำลังใจกัน สาธุ สาธุเน้อ อันนี้เจ็ดหยอดมาเป็นสายที่สอง อ้าว สายที่สาม ตังใดจ้า รุ่น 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 เจริญปอน สายสาเจ้า เวงตาการเจ้า โอ้ แม่เล้ง เวงตาการ แม่เล้งใจบุญ แม่จันเรืองใส ตุลุงว่าอัน ตุติกายา มันเป็นกรรมของมันน่ะ มันตาย มันโลภมากล้ำไป เออ แม่น แม่น แต่กะ ฉันโลภมากกว่าเปิ้นนั่นเนาะ กองกึดอะ โอ้ เยเอเสเยออตุเจ้าหมด แม่น แม่น ลูกเมย์ก็มีบ้านหวังจะได้เจ้าอะไรหรือมากี่ลูกตั้งหาแล้วเลยจ้ะ แต่ พร้อมกระโดดถึงรถไฟเนี่ยนะ พร้อมกระโดดใส่รถไฟเนี่ย มันมีปัญหาเหมือนกันหมดอ่ะ ตั้งมายังลำเลยนะ ได้จ่ายยังนักกา แต่ ถึงว่ามีอีกก็เขาก็ถึงจะเป็นหนี้ไผอ่ะเนาะ ฝากต้องกับพี่น้องเจ้าบ้าน มันไป เลยฝากมันไป มันเที่ยวไหนมันได้ 300,000 ไง มันเนี่ยคิดเต๋อไม่ได้ 3 ล้านนะ อ๋อ มายืม มันคิดมาเอาเมียอยู่ก็ มันจ่าย โอ้ย กันว่าขึ้นหลังเสือแล้วมันลงได้ไหมเนาะ ขึ้นหลังเสือแล้วลงได้ละ ลงก็ตายอ่ะ ลงก็เสือขบอ่ะนะ ไปตางทิศแล้วเหรอ มันจำเป็นนะกันเนาะ ขึ้นตางเดียวกันแล้วเนี่ย ขึ้นตางโดนแล้วเหรอ กิเลสตัณหาอย่างอีนี้ โตผ้าเหลืองหุ้ม แต่อย่างเราดู วันที่ 6 เนาะ จะมาตานสายตานแตนด้วยกันนะเนาะ ตานหนตาง ตานหนตาง วันออกกรรม ไปตาน ใส่บาตรเมื่อเช้า ไปก็ 6 โมงตันอยู่เนาะ แตนกะแตนบ่เลิก เติมใจไกลอ่ะแม่ มา เจ้า ตั้งโรงดิ ได้ จะไปตานถนนโต้ยเปิ้นอยู่ ดีแล้ว ดีแล้ว เอาบุญ ติด อันนั้นกะ โอ้ 6 7 8 9 10 11 แต่ยกข่าวเนาะ โอ้ ชัดเจนนิดนึงคุณลุง สาธุ ขอบคุณแม่จันเนอ เอา ไหว้สาเจ้า อันนี้ก็กองสะเบงเนอ กองสะเบง กองทุน กองทัพเดินด้วยท้อง เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ก็น้องโบกะ บ่ใช่เจ้า แม่ขันแก้วบุญเลิศ โอ้ มันแค่ข้างบนแม่แจ่มเจ้า แม่ขันแก้วอันแม่แจ่มบ่นะ เจ้า แค่ข้างบนแม่แจ่มเจ้า แม่ขันแก้วดูเนี่ย ที่เฮาตุงตังวาเนี่ยนะ กะ หายไปหลายวันแต่โทรมาตามฟังตลอดนะเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ จังเคิงบุญน่ะเนาะ เจ้า แม่แจ่ม แม่ขันแก้วเจ้า แม่ขันแก้ว แล้วก็อาจารย์ ฟังชัดเจนดีเนาะ เจ้าเราฟังกัน ฟังเจ้า ฟังตะวันเจ้า อากาศพวกเจ้าก็มาอยู่ อากาศพวกเจ้านี่แควนหน่อยมันลง พองอู้กันหมู่กันแฮม แต่ฟังเฮา ตานเปิ้นเจ้าตุลุง เดี๋ยวนี้ ก็ฟังตุลุงตลอดเลยเจ้า เดี๋ยวนี้ก็แตนวันนั้นก็ไปนะ ป้าโยมนะ เปิ้นว่า โอ้ โยมก็ฟังตุลุงเด้อเนาะ เจ้า วันไปที่อันวัดนั้นเหล่าป่าตานั่นน่ะ เปิ้นมานั่งอู้กับพระครูสุเมธ เจ้า ตั้งใจว่าจะไป พอดีบ้านนี่บ้านเจ้าขบวนนี่มันมีงานศพเจ้า เลยบ่ได้ไปเจ้าค่ะ มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง เพราะมันมีงานเนาะ เนาะ เจ้า เจ้า ตุลุงก็อยู่ปลายแถวบ่น่ะ ตุลุงก็ลุงบรรลุงบารมี เดี๋ยวอาจารย์เบิ่มน่ะ ตุลุง ตุลุงเนี่ย แฟนคลับตุลุงมาเนี่ย ไอ้นี่ โอ้ โยมปีนั้นเปิ้นมา โอ้ อัน โยมก็ฟังรายการตุลุงเด้อ ไอ้เนาะ ม่วนดีเนี่ย เฮาก็ฟังรายการ ตุลุงม่วนดี เวลาตุลุงสวด เอ๊ะ มันมีตอนหนึ่งตอนที่เขาสวดไป อย่างกับพุทธคุณกับ อย่างกับ พุทธคุณ อันนั้นน่ะ ธรรมคุณ สังฆคุณ ว่าตุลุงบัดตาน่ะ มันดู ก็มีจะเอาจ่ายหน่อยเนาะ เดี๋ยวจ่ายหน่อย เจ้า จ้ะ เจ้า พวกก็สวดด้วยกันเนอะ พวกนะ เจ้า ยินดีแม่ขันแก้วทั้งสามเนอะ เจ้า ว่าแต่เจ้า สาธุ ตุลุง โอ้ ตุลุงมาเพิ่มเปิ้น แม่ขันแก้วได้ประวัติทั้งสาม อันนั้นมันขันในวัดนะ เจริญปอน เจ้า สาเจ้าตุลุง อ๋อ แม่พันธุ์ใช่กะ เจ้า แม่นละเจ้า แม่ พันธุ์ ฟังอยู่ แม่พันธุ์ เจ้า มันได้มาละเมืองฝาง หนาวเนาะ ตุลุงหนาวก็ บ้านทางเฮานี่ ตุลุง บ่หนาว ทางสำหรับบ้านอะ หมอกเย็น เพราะตุลุงอยู่ในห้องใหม่ อุ่นดีเนาะ ก็ออกมาก็เย็นน่ะเนอะ ออกมาก็เย็นน่ะ เจ้า มันจะว่าอวดห้องใหม่นะ มันหลับดีห้องน่ะ หน้าหนาวมันหลับม่วนดี แต่ตำบลได้นอนจูเก้ากลางนี่กะ เพราะว่าถึงเบิดตุลุงต้องลงไปทำหน้าที่สวดมนต์หยังกันแล้วกัน เปิ้นขึ้นเตสแล้วบ่ ก็ตุลุงก็ปิ๊กมานี่ ก็มาเลบทำการบ้านนี่ เจ้า พวกเจ้า ฝากอยู่ นี่ตุลุง เจ้า ขอบคุณเนอะ เจ้า แม่ พันธุ์ เป็น กำลังใจให้ สาธุเจ้า ไหว้สาเจ้า ออกรายการแล้วตุ๊ลุงก็ เจ้า สาธุ จบแล้วก็ตุ๊ลุงก็ไปแถม วิ่งดิ ลุงเป็นหนังวิ่ง เจริญปอน กราบนมัสการตุ๊ลุงเจ้า โยมพรป่าเสาเนาะ เจ้า อ๋อ แต่ก็ 6 ตุ๊ลุง 1 ปี เข้ากรรมจนถึงวันที่ 6 เพื่อกระ เจ้า ถึงวันที่ 6 หมดเลยอะ โอ้ สาธุอนุโมทนาเจ้า แต่ว่าก็ไปวิ่งเนี่ย แต่มันได้ละ ตอนนี้เรา อาจารย์ไปบอกว่าไปเฝ้าเสา นอนเฝ้าเสาไว้กัน เจ้า เจ้า เจ้าก็ไปแทน แล้วอันถูกตี 3 นี่ ตุ๊ลุงจัดรายการแล้วกะเจ้า เออ จัดรายการตี 3 นะ แล้วก็คือว่าพี่มานอน เจ้า ตี้เก่าเนี่ย นอนตี้เก่ากลางเนี่ย ตี้ห้องส่งนะ เออ เจ้า แล้วก็การจบรายการเฮาก็ เปิ้นก็เอารถมาตางไปให้มันกะ ตางไปเลย เจ้า เจ้า โอ้ ถ้าไปไหนนะเจ้า ก่อนนอนก็ต้องแผ่เมตตาเนาะ ว่าไปอยู่ไปนอนตี้ไหนนะเจ้า อันที่ถูกต้อง แผ่เมตตานี่เนาะ ตึงปันหยังนะเจ้า ตึง โอ้ ปันได้ ปันหยังสักอย่างเจ้า ถูกแล้ว ถูกแล้ว แม่นนะ แม่นนะ เจ้า คือ แผ่เมตตานี่ ส่งความปรารถนาดีให้ท่านสรรพสัตว์ทั้งหลายอะเนาะ คือว่าส่งความปรารถนาดีเปิ้น เจ้า เฮาจะไปกระทำกรรมกระทำเวร ใจเอื้อเฟื้ออันแล้ว เออ แม่น จึง เป็นสุขกะจัก หลับก็เป็นสุข หยังก็เป็นสุข เปิ้นก็มีเมตตาต่อเฮาเนาะ เฮาแผ่เมตตาไปแล้ว เออ นะเจ้า ถูกแล้ว ถูกแล้ว โอ้ เจ้า สาธุเนอะ สาธุ คือกำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า กราบไหว้สาเจ้า โยมพรนี่เปิ้นเข้าถึงธรรมเนอะ เอาเน้นได้มาหั่นน่ะ ฮะ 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 ไปไหน อ๋อ ตุ๊ลุงบ่าเสร็จงานเด้อ เปิ้นรอก่อนเด้อ รอแป๊บเดียว ถึง 4 โมง แต่ไปบอกเฮ้ยเปิ้น เจริญปอน เปิ้นมาฮับแล้วอะ กราบนมัสการครับผม อาจารย์นิพนธ์ ญาติโยมทั้งหลาย เอา ว่าไปเลยครับ เมื่อเจอกันวันนั้นพลันเพ่งพิศ เหมือนดวงจิตคิดอิจฉา น่าฉงน ดูก็คล้ายซิลเวสเตอร์ สตาโลน หรือไม่ก็อาร์โนลด์ ชวาร์ซเนกเกอร์ ช่างสมส่วนจริงนะ พระคุณท่าน คนเล็ก ดูชื่นบาน สารศรัทธามากันเกิด ได้ยินเสียงครูบายองของแน่เออ ยืนเท่อเล่อเท่หน้ากล้องอำนวยการ ยืนจับไมค์ให้สาธุกับตุ๊แก้ว มองดูแล้วเหมือนจริงสิ่งประสาน นั่งคอยรอโมทนาสาธุการ ช่างสำราญ ดูสุขใจในอารมณ์ กราบนมัสการครับผม ครับ ขอบคุณอาจารย์นิพนธ์ สิงห์เหนือเสือใต้ พยัคฆ์ร้าย แล้วก็ พยัคฆ์ร้ายหอมบุญ สิงห์เหนือเสือใต้ พยัคฆ์ร้ายหอมบุญ เจริญปอน ฮัลโหล ติดแล้ว สิงห์เหนือก็ตุ๊ลุงแก้ว เสือใต้ก็ตุ๊ลุง ฮะ นมัสการเจ้า เออ ยายพรนะเนี่ย เออ มาแล้ว เขาจะว่าแล้วว่าหยัง เอ้า มาแล้ว ฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกของเขาละ ได้ ก่อน เออ ออกกะ ออกกะ มันเสียเวลาตุ๊ลุงตลอด ฮะ เออ รอบสองก็มีอยู่ ก็เดี๋ยวจะไปเคลียร์ เดี๋ยวจะไปเคลียร์คนที่มาฮับไว้ก่อน มันฮู้เวลาให้นี้ เออ เปิ้นว่าออกกำแล้ว เออ ออกวิทยุแล้วก่อนค่อยมา คือว่ามาเอ็มเดียวนะ คือมันถ่ายให้นั่นเนาะ ยายพรร้องวัวแดง เฮ้ย ยายพร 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 พระครูก็ พระครูบอกว่า ตุ๊ลุงก็เดินวันพุธจะเลือกไปถึงเจ้าวันที่ 6 แม่นนะ แม่นนะ เปิ้นปานตกโยงใส่ตุ๊ลุง จักยาวอะ จักยาว ตุ๊ลุงไปหำว่าแหละ แต่ว่าเปิ้นปานตกโยงใส่ เฮาเป็นลูกน้องเปิ้นก่อน อันนี้ก็แม่พรก็นี่กะ ช่วยกันจัดอะ เนอะ ก็เดี๋ยวมารอบสองครับเนอะ เดี๋ยวมารอบสองกัน เอา เดี๋ยวเกมก่อนไว้เนอะ รอบสองนะ แต่ไอ้กันเนอะ ตอนเวลาตุ๊ลุงจบรอบแรกก่อนนะ จ้า เดี๋ยวจะไปเจรจากับโชเฟอร์ก่อน สาธุ เดี๋ยวจะ สาธุ ก่อนหน่อยเดียว เออ ก็เดี๋ยวรอบสองเนาะ แม่ เดี๋ยวรอบสองมา เดี๋ยวมันต้องติดนะ เนาะ โอเค โอเคนะ ฮะ ฮะ โอเค ฮะ ชั้นเลย โอเค จ้า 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 ก็เดี๋ยวก่อนเนอะ